Aqyuif aqnyir deuq-eu, jeq bala heu siq nar, Yeqsur-euq daeflar arnan lor-eq, Easter. Aqmyanmyan nar bala oeq siq jav-eu aerkhawf ni, nymrkhof nar paqtiqtiq lafkhoer tov caev tsaqlar-eu mirnae, nyiq sawr paeq jaw nar, Yeqsur-euq daeflar arnan pyeuf mae, aqyuif aqnyir deuq lor-eq, Easter. Yeqsur-euq daeflar-eu arnan pyeuf mae. Teumirnae, ngar Yeqsur bi anqdzaq-eu, bi nyaef-eu, bi diq-eu, bi tafsaef-eu, hawr nae ghofdaef lar-euq garkawv lafkhoer tafler-awr nae, aqyuif aqnyir deuq-anr Jarlif-anr bae cantae cantae lor. Heugar aqjox boftaq-a, aqjox pyeuflar nga laer garkawv lafkhoer gar taf-aer nae, aqyuif aqnyir deuq-anr bae jamawr naeq mawf mir-a lor-eq. Yeqsur garkawv teu aqjox ghae nae aqjox pyeuflar-awr nae aqjox bi anqdzaq-a, aqjox tafsaef-euq teu nga laer bisiq nya gharduq, aqyuif aqnyir deuq-anr bae Jarlif-eu Maqtae sanqbof lor, yawhuiq 26 yawnyir 14 nae 16 lafkhoer-eu gar nar, Yurdav Yeqsur-anr bae anqdzaq-eu garkawv-anr bae tafler nae boftaq nga. Nar lafov pawdzer aqgar geujeq pyeuflar nga laer, aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer jamawr naeq ma lor-eq, tiq ghaq tir ghaq ghaq yurgeuf gharduq. Yawhuiq 26 yawnyir 14 nae 16 lafkhoer nar heulof-aer boftaq nga lor-eq. Khoerngae, zaqlanr 12 ghaq-euq lafkhoer-anr Yurdav Irsaqgaqliqoq laer myanr-eu ghaq pirma deuq jawrgar le-awr, Ngar Yeqsur-anr nawmaf-euq aqlaf lafkhoer anaeq nar, ngaq-anr pyur armyavni bif nmr laer narhaq-euq mae. Aqyawfmaf aqyawf-anr pyur 30 byav bif-euq mae. Khoerngae-anr nae Yeqsur-anr aqyawfmaf-euq aqlaf lafkhoer anaeq-euq aqmyan yaeflar nga laer Yurdav povluf-eu mae, aqyuif aqnyir deuq. Yurdav pirma deuq jawrgar le-awr nae, Ngar Yeqsur nawmaf aqlaf lafkhoer anaeq nya de, ngaq-anr bae pyur armyavni bifnaeq le laer narhaq ler nga. Armyavni bifnaeq-a jeq, 30 byav bifnaeq-awr nae Yeqsur anqdzaq nga, aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Yeqsur bae anqdzaq-eu nar, aqcawq nae anqdzaq-eu maqngeur. Yawqha-euq zaqlanr Yurdav Irsaqgaqliqoq laer kur-eu ghaq nae anqdzaq-eu mae. Ghawqmya pov aqduimaf-anr anqdzaq-eu tsawrhaq teu aqcawq-a laf maqngeur nar, aqduimaf dawqpae jawr-eu tsawrhaq laf, aqyuif aqnyir deuq, dawqpae jawr-eu deuq anqdzaq-eu taef mae lor-eq. Ardov kanpaeq-aq pyur ghawqmya sanr-a jer laer, ngeurbaf pyur marbyav ghawqmya jav jer laer, dawqpae jawr-eu deuq ngar maqsiq nya lor-eq. Nar, heulof-aer aqcawq-anr bae anqdzaq-ir aernaeq-ir nae, tsanrjoe bi dae le khoer nar, dawqpae jawr-eu tsawrhaq laf maqngeur nar, garmanr jawr-eu tsawrhaq laf bawrja, dawqpae jawr-eu tsawrhaq mae lor-eq. Aqduimaf-anr bae anqdzaq-eu tsawrhaq khoer-aq, aqduimaf-anr siqnya-eu tsawrhaq mae. Nar Yurdav heughaq Sanqpaq Yeqsur-anr bae anqdzaq-eu khoer nar, aqjox ghae nae anqdzaq nga. Yurdav aqkawq jav mae laf, Yeqsur anqdzaq-eu gharduq, Yeqsur aqyawf yaq-a laf, anqdzaq nya mae laf. Heulof-aer anqdzaq maqngeur-a lor-eq. Ngar aqyuif aqnyir deuq-anr bae ja sawq naeq mawf nya. Tiqpov nav Yurdav nae anqdzaq jer laer aernar, aqjox janr nae anqdzaq nga laer aqduimaf maqghov shaw nya lor-eq. Saqlaq anqdzaq-eu ngamaf, saqlaq anqdzaq maqaer nawmaf anqdzaq nya ma laf lor-eq. Aerkhawf ni aqjox anqdzaq nga laer aernar, awr saqlaq yawdoer-a, saqlaq maqmuiq-a laer, saqlaq oerghaq oerlof lof ghae-a laer khoernar anqdzaq-eu jeq pyeuf mae lor-eq. Heulof-aer gar bae ngaeqkeuv taq. Nar iqnan Yurdav Yeqsur bae anqdzaq laer aer teu aqjox aer nga laer aer taf nar, aqcawq-anr bae Yeqsur aqgeu deuq jawr-a laer toeqmaeq naeq ler gaq-anr bae, khoergar bae anqdzaq laer sawr nga, aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Nymr lafov paw aqduimaf hawkar-aer ma. Yurdav anqdzaq-euq mirnae aqjox-aer janr nga laer lor-eq. Nar Yurdav nar, zaqlanr lafkhoer nae pyur nyaef-eu tsawrhaq khawf par pyeuf-eu baqda mirnae, aqyawf nar pyur nyaef-eu tsawrhaq, pyur tawq-eu tsawrhaq par pyeuf-eu mirnae, pyurshuir myawqganq-anr bae maerjuir juir-eu tsawrhaq pyeuf nga. Aqyawf arsaq saq-aer ngae tiqjawr nar, Sanqpaq Yeqsur-anr khawf anqdzaq-ir-euq mae. Pyur 30 byav lafkhoer nae lor-eq. Nar aqyawf nar anqdzaq-eu khawf Sanqpaq Yeqsur tov shir paq laer khawf maqnoeq-aq. Aqyawf nae anqdzaq-eu Sanqpaq Yeqsur shir paq laer khawf teulof-aer maqnoeq keuv-aq lor-eq. Maqshir paq laer tov noeq gar nae, aerkhawf ni aqyawf nae anqdzaq khoer arsaq saq-aer ngae, Sanqpaq Yeqsur aqcawq nae bi tafsaef gar keuvni mawrlar ngae tiqjawr, aqyawf yawqhar yawqha arcav paf saef-euq mae lor-eq. Aqyawf khoergar khoer yasiq nya-awr nae aqyawf nae mr-euq jeq-anr aqyawf maqha geuf coer-eu baqda mirnae arsaq saq-aer ngae tiqjawr yawqhar yawqha arcav paf saef-euq mae. Khoerngae nan Sanqpaq Yeqsur anqdzaq ghaq-eu taf ngar, khoerngae mir aqyawfmaf kaqmur dzaq-awr nae aqgaf dzar uir dawr-euq zanr khoer janr ngaq, aqyuif aqnyir deuq. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Heubymr-aq nawmaf nae hawq dzaqtaf-eu arsaq saq-eu bymr ma de laer. Kaqmur ngawqpyaeq-awr heu-aq ngaq-euq mawrdo pyeuf ma. Nawmaf-euq gharduq damqnaeq-eu lawrnaeq-eu jeq pyeuf ma. Ircuf aqgaf dzeur-eu ciqnaeq-awr heu-aq ngaq-euq shiq pyeuf ma. Nawmaf-euq gharduq joerdov le-euq iqbax tsiqshawr-eu dawqma sarjax pyeuf ma de laer, aqyawf arsaq saq-eu byawr dzaqdaev-eu ghaq bidzaq-euq taf nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae aernaeq nga, nymr turlar naeq lor-eq, nymrcif yawqghaq navluf, nymrcif de, nawmaf yawqghaq navluf ngaq-anr bae byaerdzae taef-a laer aernaeq. Hawq tiqkawv lof dzaqdzaq jawrgar nae Yeqsur aernaeq-eu, nymrcif-aq, yaqlanr deuq-or, sanqbof dzaw yaq deuq-or laer lor-eq, nymrcif-aq nawmaf ngaq-anr bae yawqghaq navluf byaerdzae jir mae de laer heulof-aer ngaeqnaeq nga yaqnyir deuq-or lor. Ghawqmya pov aqduimaf byaerdzae heu nar aqgeu yaq-anr bae byaerdzae nga aernar, shaqlar zanqlar ngae byaerdzae nga yaqnyir deuq. Laqkhaq caer ngae-aq gaq ma laer aer mae lor-eq. Cawqdeuq jir ni jirbaq dawr ngae-aq, jirbaq yaef ler-eu taf nar, dawqcar car mae lor-eq, law laer nai, lawso dawqcar lawr. Aqjox ghae khawf tiqjawr-eu maqghawq-ir laer, law laer nai car gar nae arsaq saq-aer ngae lawso khawf ni ghov-awq par yaer-eu siq lor-eq, aqyawf dawqcar heu navni car-eu khawf ni. Nar nymr-euq khof lar-euq khof lar par saq mae lawso jir ni aer ma, mir-aer nan-eu gar maeqsawq lawr lar lawso-or ghaq lawr. Law laer nai car car-eu, nawr daef nar ngar daef, nawr shir nar ngar shir peuq ma cawq-or laer jirbaq dawr yaef nar tov lmq mae lor-eq, ngeur mae laq? Aerkhawf ni nawr narlar nae lmqbav-anr bae yuf-eu taf nar, nawq nae jirbaq dawr-eu ghaq, aqdui ha hawle mae laq? Aqdui ha hawle khoer-aq, aqdui ha-euq miqyaq, aqdui ha haqdzer yaq, aqdui ha-eu zaq, aqdui ha-euq yaqnyir deuq maqngeur nar maq hawle-a lor-eq. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae aernaeq ngae tiqjawr, nymrcif nawmaf yawqghaq navluf ngaq-anr bae byaerdzae taef-a laer aernaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, jar-iq lafkhoer boftaq-euq yawrbo ghaq bisaef-awr nae yawryaq deuq caevpyav jir-eu mae laer boftaq-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae tov aernaeq-eu mae. Aerkhawf ni, ngar kharngeur-eu jeq pyeuflar jir-eu taf nar, nawmaf-euq juqhu Gaqliqlaer-euq meuq-anr bae, iqmaqshaq larghov-eu gar gardzer ngar juqhu-eu gar nawmaf juqhu jawr-ir ma de laer, aqyawfmaf pyeuflar-eu jeq, bi tafsaef dzeur-awr daeflar-awr nae pyeuflar-eu jeq garkawv aqyawfmaf-anr bae janaeq mae yaqnyir deuq-or de. Khoerdawq yagaq-eu taf nar, Beqtuvluv aqjox-aer nga laer aernar, or saqlaq-or laer, tsawrhaqzaq dawqtawvluf nawq-anr byaerdzae jir-eu khawf ni, ngar nawq-anr bae maqbyaerdzae laer, dawq heulof-aer par ngaeqnaeq nga Sanqpaq Yeqsur bae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf kharngeur-eu ghaq nawq-anr byaerdzae jir-eu khawf ni, ngar nawq-anr bae maqbyaerdzae laer. Dawq heudawq nar muiq mya laf yaqnyir deuq, nar muiq mya lor-eq. Tsawrhaqzaq deuq cawqdeuq, ngaq nae tiqkawv lof dzaw-eu tsawrhaq cantae-eu yaqlanr deuq byaerdzae jir-eu khawf ni, ngar nawq-anr bae maqbyaerdzae saqlaq-or laer aernaeq-euq mae lor-eq. Ngar heu yagaq taf nar aqgeu jeq-anr bae noeqdov lar nga aernar, jircaer bar ngae noeqdov-a nya lawr. Jircaer bar ngae, dawqma sarjax yadzaq mae lor-eq, nyiq ghaq laf laf tsaf taeq-awr nae, uirseuq seuq seuq-aer keuq-eu nga lor-eq, keuq-eu keuq-eu, ngar nawq-anr bae maqshir tiqzir, shaq khawf sar khawf aqkuir khaeq-awr myav byaef baef-ir khawf ni, nawq-anr bae gaq ma de, tiqjawr maqpar laer, heulof-aer sarjax dzaq gar bae noeqmawr lar nya lor-eq. Khoernar gaq-eu lafkhoer aqyawfnyaf nyiq ghaq sarjax dzaq-eu mae. Aerkhawf ni armyav gmr, armyav ghaq, aqyawfmaf nae sarjax dzaq-euq lof-aer daefnya laf yaqnyir deuq. Ardanqbae ngae aqkuiq tsaef-eu khawf nawr yawmuiq mir-aer tsaef nga laer aer-eu mae jer deuq. Aerkhawf ni tiqhaeq daef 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 nar aqkuiq tsaef nar naef mawr mir-aer tsaef nga laer aer mae jer lor-eq, naef mawr le-euq mirnae lawr. Nawr tsawrhaq maqngeur naef laer hawnaeq nga aqyawf miqyaq-anr bae lor-eq. Heulof-aer pyeuf-ir nya nga yaqnyir deuq. Nuigaq tsawrhaq yaq-eu nuigaq heu nar parlar nya nga lor-eq. Teu baqda mirnae, Beqtuvluv heu-aq Sanqpaq Yeqsur-anr bae sarjax yawmuiq-aer dzaq naeq. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae aqjox aernaeq-eu nga laer aertaq nar, ngar nawq-anr aqdir mar mar-aer aernaeq nya, nymrcif ghaciv ghapoer maqdoer lar-euq minav, ngaq-anr bae maqsiq nya laer nawr smq pov-aer taef-a laer aernaeq nga lor-eq. Aqlawq, heugar cawf dae naeq lof dur nga lor-eq, aqyawf-anr bae aer ma. Yeqsur-or laer, aqcawq byaerdzae jir-awr ngar nawq-anr maqbyaerdzae de laer paraer naeq-eu taf nar, yawqghaq navluf byaerdzae jir-eu khawf ni ngar tiq ghaq bi dzer lar-awr ngar nawq-anr bae gaq ma laer aernaeq-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, nymrcif ngae nae jir tawq, bala nyiq sawr paeq siq laer taqpar aer, arkhawf laer taqpar ngaeq, nymrcif ghaciv ghapoer maqdoer lar-euq minav nae, ngaq-anr bae maqsiq nya laer nawr smq pov-aer taef-a laer aernaeq nga lor-eq. Heulof-aer-eu taf nar, Beqtuvluv tiqpov par-aer naeq, Sanqpaq-or laer, Saqlaq-or laer, ngar nawq nae shir peuq ma laer, nawq nae shir-eu khawf ni ngar shir peuq ma laer, aqyawf-anr tov-aer naeq nar, yaqlanr deuq jir ni yawqghaq navluf Beqtuvluv aer-eu lof-aer naeq maeq jeq laer, heulof-aer boftaq, พวกสาวกก็ทูลเช่นนั้นเหมือนกันทุกคน Yawqghaq navluf Beqtuvluv aer lof-aer, nawr shir nar, ngamaf khawf ni shir peuq ma laer aernaeq ngaq lor-eq, Yeqsur-anr bae. Aerkhawf ni, Yeqsur heu smqpov keuvni ngar maqbyaerdzae, ngar nawqnae shir peuq ma, nawqnae shaq ma laer aer-eu khawf, Yeqsur aernaeq-eu, nymrcif mqmaq byalar minav-aer, yaciv yapoer maqdoer lar minav-aer, ngaq-anr bae byaerdzae taef-a, ngaq-anr maqsiq nya laer smqpov aer taef-a laer aernaeq-eu mae yaqnyir deuq. Aqyawf aqdir mar mar-aer smqpov maqsiq nya nya laer aer-eu mae laf Beqtuvluv. Aqdir mar mar-aer maqsiq nya nya laer smqpov keuvni aerkeuv mae. Aqduimaf khawf ni tiqkawv mae yaqnyir deuq. Miqyaer-anr bae jan sar ngae, laqkhaq caer ngae, shaq ngae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar povlar heu hmq yawsar myav laer lor-eq. Aerkhawf ni tiqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae, Miqyaer-anr jan-eu baqdanae, aqduimaf-anr bae khaeq-eu khav-eu jeq, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, aqduimaf armyav ghaq or daq coer-eu maqsiq lor-eq. Tser lafkhoer boftaq, shaq-eu zanq-eu jeq lawqhaw jeq keuvle ngae jawr-aq, aqsurghaq or yoeq pyeuf nga, aqsurghaq pyur pyeuf nga, aqsurghaq shuir pyeuf nga laer miqdzaq puiv lar ngae nan siqlar mae laer tser lafkhoer boftaq-euq mae. Iqnan aqduimaf yarmof or yoeq taer pyeuf-eu taf nar, shaq-eu zanq-eu jeq lawqhaw jeq keuvle ngae dawqtawvluf bipuiv dzaq jir mae. Iqnan aqduimaf shuir pyeuf-eu taf nar, miqdzaq arnavni nyaef khawf ngaeq-aer nyaef ngaeq-aer khavlar nar, aqdir mar mar ni pyeuf-eu shuir nar tiqjawr-iq maqpov maqpar lar. Aqdir mar mar ni pyeuf-eu shuir nar ngaeq-aer puiv nar shuir ngaeq-aer hawmuiq lar-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf jir ni jawr-aer mar-aer muiq-eu shuir bipyeuf lawq. Aqmeq. Jawr-aer mar-aer muiq-eu shuir ngaeq-aer puiv nar ngaeq-aer muiq-eu shuir bipyeuf lawq lor-eq. Aqduimaf Miqyaer lafkhoer zifdan ni ghae-eu tsawrhaq bipyeuf. Shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae Miqyaer-anr bae byaerdzae-eu jeq taqbi jav. Uqduq tanqnymr gharduq gar yamr nga, uqduq tanqnymr gharduq ya laejae nga laer nae ghaqbaq baq-awr ghaqbyaev byaev-awr caevdov-awr taqbi pyeuf lor-eq. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf ghaqkhav-euq lafkhoer, Miqyaer jan lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq kharbae yapir-eu jeq keuvle ngae khawf ni tiqkawv lof-aer laejae-awr nae maeqhu pawdzer laejae davle-awq. Iqnan aqduimaf heulof ghae-eu taf nar, Miqyaer-euq guiqlanq aqduimaf lafkhoer keuvle mae. Khoertaf nar, Sanqpaq Yeqsur arlawr, Geqsaqmaqni laer kur-eu gawqjawq-anr bae davler-awr nae guiqlanq shar-ir-eu mae lor-eq. Nawmaf heugar bae jawr nae ngaq-anr bae guiqlanq shar caw naeq de. Ngar khoer paw le-awr nae guiqlanq tiqhaeq shar ler la laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr Beqtuvluv, Yaqkov, Yorhaq laer smr ghaq sheuq-awr nae gawqjawq davler nae guiqlanq shar ler-euq mae. Khoerngae-aer yamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nuima cawv duidui-awr nuima nar duidui-eu mae. Noeqshaq duidui mae. Aqjeq mirnae aernar, heumyav nan nar ngar binyaef-awr, tiqhaeq nar ngar binyaef-awr, heumyav nan nar ngar bitaf saef mae laer siqnya-eu baqda mirnae, yawr-aer mar-aer guv-a lor-eq. Aqduimaf nyishawq tiqjeq-awr nar, yajanr ya laer noeq-eu taf nar lor-eq. Guvlar paq ghae jeq yajanr ya laer noeq-eu taf nar, aqduimaf uqcif pawdzer yufkhav-aer myav laf? Maqyufkhav-aer-a. Ngar khoer nae ba lor-eq, siq bawli caf ler laer noeq nae le. Ngamaf saqlaq jov-aer nga aernar, ngamaf kur siq bawli caf-aer deuq-anr nyiq kanae bifnaeq nya lor-eq. Kanae dif dif laer-eu tiq yar kanae jav gar nyiq kanae panmaeq nya laer siq har bawli caf-aer deuq. Nar ngar sanqbof dzaw-eu teunav nav-aer maqnya-eu mirnae, kanae ardzer maqgor mir-aer siq bawli caf-aer nar nyiq kanae za nga-aer noeq naeq-eu laer, ngar jir bawli caf-aer ma laer aernaeq lor-eq. Nar ngaq-anr nar, aqghawf-anr bae yawguv nya lor. Teugar laer tsawv gar yawguv nya, iqnan keuv guv mir-a nga lor-eq. Aqgeu deuq-anr bi tsawv naeq-aer ma. Mirnan nan jir aqkuir nar nya-aer bi tsawv-aer-eu, yur maqyur-eu yawf-awr nae par bi tsawv-awr, arcoeq lar laer-aq. Khoergar tsawv khoer maqngeur-eu mawq-eu ghaq-anr mae, nuima nar lar nya lor-eq. Yur yur-anr bi tsawv nmr-aq teuv-eu ni maqgar beu, yawf yawf-awr nae tsawv teuv-eu maqteuv nya lor. Ngar teumirnae, khoernae nan jir ni kur, ngar jir ni siq bi, oejeq bawli caf ma laer aernaeq-euq uqcif pawdzer lor. Nar siq bawli caf-eu deuq nar yawmuiq muiq-ir ya yuf daev nga. Ya yuf daev jirbaq maqya dawr lor, ya hawq muir maqya dawr ni, yawmuiq-aer maqyuf daev nar maq bawli caf nya. Nar nyiq shawq nan siq ya bawli caf-aer mae-aer noeq noeq yuf mir-eu tiqjawr maqyuf khav lor-eq. Aergar hmq bi tsawv-awr siq ghawr mae laer aergar tae noeq keuv-eu baqda mirnae lor. Naqliq nyiq laf keuvni maqyuf ni jawr-euq nar, aerkhawf ni kur maqaer naeq-a lor-eq. Ngar mircif maqyuf khav-aer nya laer, war par kaer-awr bae bawli caf-aer-aer nar, heugar le-awr nae khartaeq-awr yawf-aer nar, ngaq maeqshi yawtsur tsur laer ghae tiq ghaq yawf-a laer. Nar, yawtsur deuq nar siqcav pov teu yawshaq mirnae lor, maqpov mawrnya teu laer taev taev, arcav kaqdzanq kaqdzanq-aer siqcav khoerdov lar nae hmq-anr maqtsawv nya beu lor. Nar ngaq maeqshi tiq ghaq yawf, yawtsur tsur ghae aqlaf le nae bi ghawr nar, maqpov mawrnya laer, heupaw tsawv-awr tsawv maqtsaqler nga-aer par ghawrdov, heupaw par tsawv par laer ghae ghae kaf, maqpar daef-ir nga iqnan-aer noeq ma lor-eq. Tiq, mircif maqyuf daev. Nyiq, heugar ghaq lof-aer tsawv mawr-awq, tsawv bif-awq jir-awr, tsawv nar jir-awr tiqjeq maqpar geuf ma laer kur-aer naeq ma. Uqduq baqdir-awr ngar maqpar bawli caf ma laer lor-eq. Kanae khoer maqpar geuf ma laer aernaeq ma lor. Ngar teumirnae maqbawli caf ni ghoflar-eu. Yuf-awq maqyuf daev laer mircif laer myanrnaeq nae ma. Kanae-awq maqpar geuf ma laer aernaeq lor-eq. Oergar ghaq-anr par guv-eu mirnae lawr, ghawqmya jeq ya tanqpuq-eu baqda mirnae. Teumirnae iqnan aqduimaf jir ni nyiq sanq nan tiqjeq ya janr-ir mae laer noeq-eu taf nar, aqduimaf khawf nuima guv-eu mirnae, noeqshaq-eu mirnae, yuf-eu khawf ni maqyuf khaq ler-a lor-eq. Nar Yeqsur jir ni aqyawf khawf ni tiqkawv mae. Aqyawf-aq heumyav nan nar bi tafsaef mae laer siqnya heu-aq, aqghawf uicuiv tsov taef nga siq lor-eq. Yeqsur nae daeqdzaq nar, jov-aer maer tir-eu garkawv pyeuf mae, ngaq nae janr-eu garkawv heu nar, khoerdeuq ngar maqyuf khaq ler-eu, Yeqsur ngeur dzaeq aqjox janr nae yuf khaq-aer nya-eu jeq ni deuq lor-eq. Teumirnae aqyawf noeqshaq duidui-awr, nuima nar duidui-eu mae lor-eq. Teumirnae aqyawfmaf-anr bae aernaeq-eu, aqjox aernaeq nga aertaq nar, ใจของเราเป็นทุกข์แทบจะตาย จงอยู่ที่นี่และเฝ้าระวังกับเรา Ngaq-euq nuima noeqshaq duidui-awr shir keuvle mia laer aernaeq. Teumirnae ngaq nae jawr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf sher laer, aqyawf zaqlanr deuq-anr bae tov aernaeq nga lor-eq. Heulof ghae-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur khoerdeuq nae-aer canghawq-awr nae uicuiv canjiv-euq taf nar, aqyawf uqduq garmof-eu khoer, mirtsaq-anr keuvni gatuv nae laer boftaq nga, ซบพระพักตร์ลงถึงดิน อธิษฐานว่า Aqyawf-euq maerpyawq mirtsaq-anr keuvni gatuv-ir-awr nae aqkuir pawtsuif dmq-anr nae aqyawf guiqlanq shar-eu nar, Or, Aqda-or laer shar-eu, hmqmaq hmq ghaenya nar, bi jiv-ir naeqlaf. Aerkhawf ni aqjox-euq meuq-aq, ngaq-euq nuima taqbi geuf naeqlaf. Miqyaer nawq-eu nuima nawq-eu noeqtaq nui-anr shir-eu lof-aer bi geuf naeqlaf laer, aqyawf guiqlanq heulof shar-aer ngaq ya. Yeqsur shir gar guv mae laf? Shir gar guv mae laf? Guv mae laf? Guv-eu mirnae guiqlanq shar nga lor-eq. Hawr nae shir-eu jir ni khanqlanr bi deuvtsaev-eu, yawawq-awr shir maqngeur-a. Smrsaeq taf tsov-awr nae shiq, aqlawq lawr bi yoerdov-awr nae shir-eu. Khoer nae aryamq lafkhoer shir gar nae tawqlama dzaeqdzaeq-eu nar-eu gawr-eu dzaeqdzaeq-eu nar, darkawq-anr bae tafsaef-eu heu mae jeq, doer dzaeqdzaeq-eu, muir dzaeqdzaeq-eu, tafsaef-eu jeq gar nae khav dzaeqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu lor-eq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur khawf ni aqyawf khawf guv mae. Teumirnae guiqlanq shar-eu, Aqda Miqyaer-or, ghaenya nar, hmqmaq heu hmq laer nar beu, darkawq lafyaq bi tafsaef-eu hmq, siq yayoer heu hmq, ghaenya nar, bi jiv-ir naeqlaf laer aqyawf heulof-aer guiqlanq shar ngae tiqjawr. Aerkhawf ni, ngaq-euq nuima ngaq-euq nuinoeq taqbi geuf, nawq-euq nuinoeq tsaq nui-anr shir-eu jeq bi geuf lawq laer, aqyawf heulof-aer guiqlanq shar mae. Teumirnae iqnan aqduimaf tiqjeq-awr nav janr ngae jir ni, aqduimaf-euq nuikhanr maqya geuf-a. Miqyaer-euq nuikhanr ya geuf mae. Aqmeq. Aqduimaf tiqjeq-awr nav janr ngae heu janr tsaq nga laf maqtsaq nga laf laer noeq ngae, yawqha-euq nuikhanr nya laf, Miqyaer-euq nuikhanr pyeuf nya laf laer aqduimaf yasiq nya. Miqyaer-euq nuikhanr pyeuf-eu nar, shaq-eu khawf khav-eu khawf ni aqduimaf laejae-awr nae ya janr mae. Sanqpaq Yeqsur lof-aer, Sanqpaq Yeqsur heulof guiqlanq shar ghaq-eu taf nar, yaqlanr deuq jawrgar hawle. Yaqlanr deuq jawrgar hawle ngae tiqjawr, aqyawfmaf yufkhav taq nae jawr nga jeq laer lor-eq. Yufkhav nar heulof manr nga lor. Nymr khawf uqduq tiq nymr jawr deuq tiq ghaq lawr nav manr keuvlar nga lor-eq laer yufkhav taq. Yufkhav taq-anr nae jawr, Sanqpaq Yeqsur oe ngae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv bae aernaeq-eu, Aqjox ghaenya. Nawmaf teu ngaq naeq-aer tiq aer haeq jawr nae, ngaq-anr bae guiqlanq sharcaw naeq-eu jir ni maqghae nya nya lor laer Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae lor-eq. Nawmaf yawyanr yanr jawr-awq, guiqlanq shar-awq. Aqduimaf lawqhaw jeq-anr maqya daq gharduq guiqlanq shar-awq. Aqduimaf-euq saflar nmr ghaq anr nga. Aerkhawf ni aqduimaf-euq mawrdo ghaqbyaev byaev-a nga laer Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae tov aernaeq nga. Aqduimaf-euq mawrdo lafkhoer nar, saflar hawr nae mawrdo laer nyiq jeq jav nga. Tiqpov nav aqduimaf saflar ghaqbyaev byaev nar, mawrdo keuvni ghaqbyaev byaev dovle mae. Tiqpov nav aqduimaf mawrdo ghaqbyaev byaev nar, saflar keuvni aqjar ghaqbyaev byaev le mae. Aqduimaf hawq maqdzaq ni jawr haw le. Nymr ngar tiqnan nyiq byawr taef dzaqdzaq-eu laejae luf ma lawr. Tiqnan nyiq byawr taef dzaqdzaq. Narhaq maeqmaeq lar aryamq nar, mawrdo khoer ghaqbyaev byaev mirnae, nuima nuinoeq khawf ni, nuima paer lar yawf-awq nga le. Hawq maqdzaq daef can nar, nuima paer lar khoer yawf-awq mae. Aqcawq aer-eu nawr hawq maeqmaeq nae taflaf-anr bae ler nae mrmyanq taqghoe-ir jer. Maqngeur nar nawr aqhaq lar haq-ir nae mrmyanq taqbi sanq jer ghaq nae, hawq maeqmaeq ghaq nae taqbi sanq jer lor-eq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf hawq maeqmaeq-eu mirnae ghawqmyani dzaqnya ma-aer noeqnoeq-aer ghawqmyani sanq laef-eu jeq aerkhawf maqdzaq jircoer-a. Arsaq saq-ir ngae tiqjawr nar nuikhanr khoerjav-eu baqda mirnae lor. Teumirnae tiqpov nar tsawrhaqzaq teu mawrdo ghaq byaev byaev-eu mirnae saflar khawf ghaq byaev byaev lar nya. Saflar ghaq byaev byaev-eu mirnae mawrdo khawf ghaq byaev byaev lar nya. Teumirnae iqnan aqduimaf mawrdo hawr nae saflar teu yadzaq tsaq nga lor-eq. Yadzaq tsaq. Mawrdo-aq daev lar gar nae aqduimaf-euq nuinoeq khoer maqdaev mirnae dzaq-eu mirnae yawtsur tsur lar maqnga laq? Ngar mae-aq, mawrdo nar ghaqler mya laer uqma dui-ar mae lor-eq, mur kaqtar dzaq-ir nar. Aerkhawf ni nuikhanr maqkmr siq-aer dzaq kmr laer lor-eq. Dzaqsaef mae nar khoer, aqcawq ngeur baf bif-aer yawqha yawqha dzaqsaef lor-eq. Khoer aqduimaf yawqha yawqha lavcawv-eu janr ngae, khoer aqnyir deuq nymr-a ngar tov mqpar janr ma. Mur kaqtar dzaq-ir-awq ni, ngar dzaqdaev nar ghaq ma lor-eq. Khoer mae kmr dzaeqdzaeq-eu, dzaqdaev nar kmr mae khoer lor-eq. Nawq-eu mawrdo khawf muiq, yawsanr ghaq khawf ni kmr. Aerkhawf ni aqduimaf dzaqdaev gar nae nuikhanr jav-eu mirnae, ngar dzaqdaev le laer dzaqmyaq le laer noeq nar, maqpar kmr mae lor-eq. Tiq, yawqha mawrdo cawv. Nyiq, bawle ghaq khawf ni kamlav ghawqmya maqya laer lor-eq. Teumirnae nyiq ghaq lof siq-ar nga. Kmr duidui khoer nar nawr dzaqdaev nar ghaqler sawr mae lor-eq, yawqha dzaq-eu jeq. Ngar mae-aq, nawmaf tiqnan ngaq nae ngaeq heu ghovshaw lar taef lor. Iqnan maq ghovshaw nya deuq-aq tiqnan ghovshaw lar taef laer noeqtmq ma, aqnyir deuq lor. Nar, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov parle-awr nae guiqlanq par sarler nya. Aqjox sar nga laer aernar, aqyawf tiqlof-aer sar-eu mae. Aqda Miqyaer-awq laer ghaenya nar, hmqmaq mq ngaq-anr nae bijiv-ir naeqlaf de. Aerkhawf ni ngar maqdawr-aer maqghae nya-euq taf nar, nawq-euq nuikhanr kharjav lof-aer mrbyan-awq laer guiqlanq par sarler-euq mae lor. Nyiq pov tiqpov khawf ni aqyawf tiqlof-aer sarler-eu. Nar Sanqpaq Yeqsur par ghofle-awr nae hawle ngae tiqjawr, zaqlanr deuq aqjeq aqyuif aqnyir deuq, zaqlanr deuq aqjox ghae-a, nawmaf sharnoeq aqjox ghae nymr paq, zaqlanr deuq par yufkhav taq-anr jawr-a jeq. Nyiq pov tiqpov keuvni par yufkhav taq-anr nae jawr. Aqjeq mirnae nar, aqyawfmaf myavnuiv maqbi maqbyaer dircoer pyeuf-ir nga laer nga lor. Teumirnae aqyawfmaf-anr maqngaeq cawq ni parle-awr nae guiqlanq smq pov tiqpov par sarler-eu. Smq pov tiqpov sar nar aqjox shar nga aernar, aqyawf tiqlof-aer par shar mae lor. Ghaenya nar hmqmaq mq ngaq-anr nae bijiv-ir naeqlaf. Aerkhawf ngaq nuikhanr taq bipyeuf de, nawq-euq nuikhanr bipyeuf naeqlaf laer smq pov keuvni sarler mae, aqnyir deuq lor. Aermawf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur khanqlanr duidui-awr nae, garkawv heukawv-anr bae noeqshaq duidui-eu baqda mirnae, aqyawf heulof-aer sarler-eu mae. Hawr nae smq pov shar ghaq-awr nae ghofle ngae tiqjawr, zaqlanr deuq par yufkhav taq-awr nae jawr nga jeq, aqnyir deuq lor. Nawmaf nymrkeuv maqyuf daev nya siq lor laer Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu mae. Aryamq tsaqlar keuvlar mae de. Heu taf nar, zaqmar aqcawq aqlaf lafkhoer, iqbaxzaq lafkhoer, binyaef-anr taef-aq binyaef taef-aq laer turlar-awq. Ngaq-anr bae muir-eu khoerghaq larkeuv keuvlar nga laer Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae aernaeq-eu mae. Yorhaq maf-anr aernaeq-eu mae. Beqtuvluv-anr, Yaqkov-anr bae aernaeq-eu mae. Ngaq-anr nyaef-eu laer ghae ghaq larkeuv keuvlar nga laer kawr tur-awq laer aer ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur dawq khoerdawq ngaeq-eu maqtsaevler-eu nae, Yurdav zaqlanr 12 ghaq Sanqpaq Yeqsur nae tsertaq-euq Yurdav Irsaqgaqliqof heughaq yaermaf sheuq-awr nae, pirma zaqlanr deuq lawr, pirma-euq zaqlanr deuq micaer gheu-awr darkawq shir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar larkeuv jir taq-awr nae jawr-eu. Nar, aqyawf-anr bae muir-eu Yurdav Irsaqgaqliqof-eu ghaq aqjox-aer aernaeq ngaq laer aer taf nar, ngar aqsurghaq-anr bae byaer cuf-awr nae, ngar maeqcur cur-eu ghaq-anr khoerghaq mae de, khoerghaq-anr nyaef-awq laer, aqyawf heulof-aer bawqdzaq taq-awr nae lar ngaq, aqnyir deuq lor-eq. Ngar aqsurghaq-anr bae byaer tawv-awr nae, aqyawf-anr bae maeqcur cur nar, khoerghaq mae de, khoerghaq-anr nyaef-awq laer. Aqjeq mirnae nar, khoer aryamq lafkhoer Yeqsur laer kur-eu tsawrhaq ghawqmyani myanrtaq-euq jawr-eu jeq. Yeqsur tiq ghaq taef maqngeur lawr. Iqnan, arpaq laer kurtaq-eu, artav, armuiq, argaq, aqjeq heulof myanrtaq-euq yawmyaq lof-aer Yeqsur jirni myanrganq taq nga. Nawr-euq Yeqsur, ngar-euq Yeqsur. Nar teumirnae, Yurdav beu-eq aqsurghaq-anr byaer cuf nga laer khoerghaq mae de. Yeqsur nawmaf binyaef-eu laer ghae khoerghaq ma laer heulof-aer anqdzaq-euq nga, aqnyir deuq. Heulof-aer anqdzaq nga, heughaq mae laer toeqmaeq-awr nae binyaef-eu gharduq lor-eq. Uqcif paw khawf par ngeur-eu baqda mirnae, aqyawfmaf darkawq-anr ngeur jeq gheu-awr nae lar ngae tiqjawr. Teumirnae, Yurdav Sanqpaq Yeqsur jawrgar cancan-anr le anr-awr nae, สวัสดีครับ อาจารย์ laer aernaeq nga lor-eq. Saqlaq-or, dawqshawq puq ma de laer aernaeq-awr nae, byaer cuf-awr maeqcur cur-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae aqjox aernaeq nga nar, or cawq-or laer, nawq nae mr taq, nawq nae mrma laer noeqtaq-eu jeq khoer nawr janr-awq laer aernaeq-eu mae. Khoertaf nar, tsawrhaq khoerdeuq lar anr-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr bae nyaef lar-eu laer gaqgm lar-euq mae lor-eq. Khoer aryamq lafkhoer zaqlanr tiq ghaq micaer gheudov-awr nae, khoerghaq nar aqsur ghaq, Beqtuvluv, ngar nawq nae maqghawq-ir, nawq nae jawr ma, nawq-anr gaq ma laer aer-eu-aq, micaer dzerbaf yur nae canlanr ngaq lor-eq. Micaer gheudov-awr nae, aqjeq janr-aq, naqbawr lor-eq, gar lar-anr deuq naqbawr tiq ghaq-anr bae taf laer coertsaev sanq mae lor-eq. Micaer gheudov-awr nae, aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nar baeqler ma laer maqguv laer, Yeqsur aqyawfmaf nae jawr mae laer khawf ni noeq-eu nga lor-eq. Yeqsur nae baoq janrdov le-eu taf nar, heudeuq-aq shirjir mae laer aqyawf heulof noeq. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae aernaeq-eu nar, nawq-euq micaer tawvkhawv-anr bae dawv-anr kheuq-awq laer aernaeq mae lor-eq. Micaer tawvkhawv-anr bae dawv-anr kheuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, micaer ymq-mr tsawrhaq micaer-euq baqdanae yashir mae. Aqyawfmaf nar ghaq-anr ghoe nae baeq-ir ma laer noeq nga lor-eq. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-euq gar nar, gaq-eu lafkhoer ghoe-awr nae baeqler ma laer heujeq-anr noeqtaq-euq baqda mirnae pyeuf mae, aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Ghawqmya pov aqduimaf jir ni yawqha ghaq-anr bae ghoe nya mae lor. Ngar janrnya ma, ngar siqnya ma, ngar ghaq-anr ma laer yawqha ghaq-anr ghoe mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aermawf-eu jeq nar, micaer guirdeuv-eu baqda mirnae pyeufler-eu garkawv maqngeur-a. Heu-aq laer aqyawfmaf-anr bae bisiq nya mawf-eu jeq pyeuf mae. Aqyawfmaf aernaeq-eu, ngar aqdir mar mar-ir nar, ngaq Aqda Miqyaer-anr ghoe-awr nae, guirmaf deuq, mqtav khaer deuq, 12 mur oekaq-awr nae tiqpov taer shar nar oekaq nya-awr nae baeqler nya ma laer. Aerkhawf ni aqjeq-aq, ngar heulof janr-eu taf nar, ngaq nae Jarlif lafkhoer boftaq-euq jeq-anr aqjox janr nae pyeufler nya laer Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae tov-aer naeq mae. Aqyawfmaf-anr bae Sanqpaq Yeqsur par aernaeq-eu, nawmaf teu ngar tsanr joe nga laer dur-euq lof. Aqjeq baqda mirnae nawmaf micaer sheu-awr nae, darkawq sheu-awr nae, ngar jawrgar nyaeflar laer lar le laer aqyawfmaf-anr bae tov-aer naeq mae. Ngar yawqnan navluf uqduq tiq yur yurma jawr taq-awr nae maeq ngae, nawmaf ngaq-anr maqnyaef-a laer. Aerkhawf ni iqnan-aq, nawmaf ngar tanrjoe lof-aer lar-awr nae nyaeflar nga laer Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae heulof-aer aernaeq mae, aqyuif aqnyir deuq lor. Aqjeq mirnae uqduq tiq yur bae jawr ngae Sanqpaq Yeqsur maqnyaef nga laer aertaq nar, tsawrhaq yawmyaq mirnae aqyawfmaf maqnyaef peuq-a lor-eq. Sanqpaq Yeqsur jan gaq-eu cantae tsawrhaq yawmyaq mirnae byacaevni aqyawfmaf maqjanr peuq-a. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur uqcif pawdzer gawqjawq-anr guiqlanq sharshar jawrgar ir-awr nae aqyawfmaf nyaef-ir mae. Aerkhawf ni Jarlif lafkhoer boftaq, garkawv heu yawqjeq navluf bipyeuf lar-aq, aqgeu jeq gharduq nga laer aertaq nar, Jarlif lafkhoer boftaq lof-aer bibyan lar gharduq pyeuf mae jeq. Khoertaf nar, zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur-anr byaerdzae-awr yawqghaq navluf caev jir-eu mae jeq. Khoernae mir, Sanqpaq Yeqsur binyaef-awq taf nar, aqyawfmaf zaqlanr deuq jir ni maqjawr peuq-eu baqda mirnae, caevpyav jir, caevghawf jir shaw mae lor-eq. Iqnan nar, heugar ja keuv nae taq ma. Nyiq sawr paeq jawq-anr bae par tawq lor-eq, par sawq-anr tiqkawv lof-aer par narhaq lar ma lor-eq. Heu taf nar aqgeu jeq pyeuflar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur aqjox binyaef-awr bi tafsaef nga, aqjox ghae nae daeflar nga laer, nyiq sawr paeq jawq-anr bae aqduimaf tiqkawv lof-aer par dzawgeuf lar ma. Jarlif heudeuq lafkhoer nae aqduimaf-anr bae dzawgeuf lar hawmawr lar-eu jeq nar, ghawqmya pov aqduimaf garkawv maqjav ngae, tiqjeq ma, tiqjeq pavnaq-anr maqjav ngae nar, tiqkawv lof-aer jawr gaq ma, ngar nawq-anr gaq ma, ngar nawq-anr bosav ma, ngar nawq nae tiqkawv lof-aer daef-awr tiqkawv lof-aer shir peuq ma laer aer-eu mae lor-eq, zaqlanr heudeuq lof-aer. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq-or, Yurdav pyur gaq-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur 30 byav nae anqdzaq ir-awr, Sanqpaq Yeqsur binyaef-eu gharduq aqyawf bawqtov tov mae. Zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur gaq ma laer aerkhawf ni, aryamq keuvlar ngae tiqjawr, aqyawfmaf nae ngaeq-eu dawq-anr bae aqyawfmaf byaerdzae jir-awr, Sanqpaq Yeqsur nae maqjawr ni caevpyav jir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ghaq baq-eu baqda mirnae lor-eq. Nar teumirnae, iqnan aqduimaf zaqlanr deuq lof-aer maqya ghaq byaev maqbyaev ni, aqduimaf jir ni bi laejae mawf mae, aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Tiqpov nav, aqduimaf ghaq baqlar ngae, ghaq byaev byaev ngae, nuijan ghaq baq ngae, povpov lavlav ghae ngae, Miqyaer-anr bae sharpov, Miqyaer-anr bae ghoe-awq. Nuijan zifdan ni ghae-awr nae aqduimaf-eu tiqzir lor-eq, Miqyaer-anr bae jan-awr laejae-awr lof-awq lor-eq, kakhof-eu jeq zanya ngae keuvni aer ma. Teu baqda mirnae, nymr Yeqsur noeqkeuv aryamq lafkhoer-eu gar Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae, aqduimaf-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mae, aqyuif aqnyir deuq lor. Nyiq sawr paeq jawr-anr bae aqduimaf laer par narhaq lar maqsiq lor-eq, gar pyeuflar-eu garkawv aqjox jur ghae nga laer lor. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar Baoq heu Sanqpaq Miqyaer-awr, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq myav Miqyaer, nawq-euq tsir dawqkawq-anr bae ngamaf ya narhaq-eu Miqyaer, nawq-eu guiqlanq-anr bae jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae-awr nae, gar mr gar ya hawmawr-euq khawf, aqyawfmaf nuijan ghaq baq baq-eu baqda mirnae, shaq-eu zanq jeq keuvle ngae tiqjawr, ghawqmya ghaq nawq-anr bae byaerdzae-awr, Yurdav Irsaqgaqliqoq ngeu baq-anr gaq-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr khawf ni anqdzaq peuq-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Iqnan ngamaf khawf ni heulof-aer maqya ghae ni, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr anqdzaq-eu tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur nawq-anr bae maqsiq nya laer aer-eu tsawrhaq maqbi pyeuf ni, nawq-eu lafkhoer maqshir tiqzir nawq-anr jan-awr nawq-anr gaq-awr nae, ngamaf yawmuiq muiq-aer yawbeur beur-aer lof-eu Kalizaq deuq pyeuf nya ni, Miqyaer nawr jawr nae guiqlanq bifnaeq laf-awr sheuq-aer nae bosav naeq laf siq. Haya narhaq-euq ghaq yawqghaq na khoertav yawqngaef maqbi pyeuf ni guiqlanq pyeuf nya ni, Miqyaer nawr jawr nae guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq laf siq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav yanyir daq-awr.